Nouvelle génération hewti e piiji kesi, musiɓɓe amen. Ko honɗun fewndi? Wo ko concert mo habbinoɗon, concert mo faalanoɗon, concert la Guinée, concert Afrique, concert du monde entier. Ko honɗun fewndi? Wo pour la première fois ko Mohamed Fatako Junior woni adde. Hayno si poliisi nanngay lan, ko maa mi yaha ka giɗo am, si gendarme nanngay lan. Le 24 décembre, ko onton ɗun watta ko e stade Iba Mar Diop à partir de 20 heures. Yaa Dembo, wo haa amay ɗo hakkunde leydi e kammu. Himo inne on no. Anti Crazy. O amay haa o muta. Anti Crazy, wo Sosoɓe ɓen no nder, Maninkaaɓe no nder, Gerseeɓe ɓen no nder, Toomaaɓe ɓen no nder. Yaa Dembo kadi, Alka Zion, artiste mo nandar ma himo jooɗi Sénégal. Ko yanko woni kon ka ɓernde ma, woni style am bonnude, mi mi wattata. Kolo fale ma, yoy gite ma, jiwo. Hezbo rap. Laamu soorugu men sokka juuɗe. Wo Hamma kadi, NG 224. Ria. Wo Hamma kadi, wo tous les artistes guinéens wonɓe leydi Sénégal, le 24 décembre, enen e nouvelle génération, e stade Iba Mar Diop, waɗa e guichet fermé, e stade Iba Mar Diop. Min mana wo naatugol ngol, rewɓe, e sukaaɓe, e sonnaaɓe, aden e dey mum, aden e seri muɗum, aden e killi killi muɗum. Wo yo landa 5000 francs CFA. Wo ko ɗo woni prix fixe on. Wo non ka ɓuri laɓeede ɗon, ka ɓuri newdude ɗon. He, Amara Z, mi rewno amina ma. Amara ya jonna ko ɓuuɓi. Wo ko ɗo woni 10 000 francs CFA. Wo he kon heɓa Mohamed Fatako Junior. Ko satti wo, ko satti wo, mi lelatama ba o. Awa ko satti wo, Sa fala marde ka concert, hino numéro téléphone o, info live. Waɗu 77 e 375 28 63. Walla sa noddi ɗo ngayndaki, nodduɓe ka 77 105 93 44. Minima nouvelle génération, nouvelle génération. Mo inni ala.